Frumjî, picotements. Ça frumjît dissus mès mwins. J'ai des picotements sur mes mains. Fwin, faim. Ène feume qu'a toudi fwin. Une femme qui a toujours faim. Gade, chèvre. El gade èst dins l' pachî. La chèvre est dans la prairie. Gâdje, gage. In gâdje intrè yeûs. Un gage entre eux. Aveûle, aveugle. El pôve ome èst aveûle. Le pauvre homme est aveugle. Avirè, environ. I gn-a avirè 5 kilomètes. Il y a environ 5 kilomètres. Vièyi, vieillir. In ome qu'a mau vièyi. Un homme qui a mal vieilli. Gadjî, parier. Is ont gadjî ène toûrnéye. Ils ont parié une tournée. Gadjeûre, pari. C'è-st-ène gadjeûre. C'est un fameux pari. Avinè, souriant. V'là ène feume bén avinéye. Voilà une femme bien souriante.